Hello, welcome back to my channel. Sapu hipang me, taowe toman Konyak kaman ngao me ngaolak jingne, hatüo ki-e peinang. Taowe, hatüo topic jaki pu taowe Nagamese me-o ngao so tepu, sapa taowe, toman Konyak kaman ngao me ngaolak jingne peinang. Taowe hipak ye ong lene, video upload ne yemengpe taiyangki hangne she ima, taowe ministry achoi hapu hatüo toilinge, hipak yetüo okpe hatüo ki ngohpu jingne, taowe YouTube me hatüo video upload ne yemengpe ngohyangki. Hüyangpoi üphei haopu haopu kahta-e i she kema-a text ne menge, nang tenyih ngai nyih hanghi lingpu, nang apu ken me ngohpu, nange Kahwang ngao YouTube me shon ngohpu-a hangne yeshonpu she i. Hüwante taowe hüke tai ai, taowe ngaopu ngao kahta ja nyipa-a jaihu keipu ngohnangpu yang she, hatüo ki taiyange, taowe tenyih-a hatüo video upload ne mengnang. Üne kahta ütam me ipu-a, hatüo i sha-a yejipe takkesang ngohpalan, lam me ngohpalan, iman-e yopnok te taine yo-okpulan-e, hatüo video YouTube me shonpu hatüo te leinangpu she ipu-o jainang, hatüo taowe taiwante hatüo-a ütingyang she tainangki. Toman lili-e iye jainang hatüo yopnok me hei Kahwang ngao ilak she hüyangpoi taowe taipu-a yopnok me yepei okpu kahta ma ngohnang, kahta ütam-a yopnok me mei ngohyange yepeipulan ngohnang hüyangpoi iman-e-a hatüo YouTube me preaching to yelei. Hüyangpoi yopnok te peihu te yahpoi, takkesangpu kaiye, hüyange yapei yaksok taiyange, hatüo ki kem ne yong ne yo-okpulan, hatüo kipulan jingne-a, YouTube through me, Kahwang ngao iye tampu-a jainangpu yang she tao yonge mongha tainang. Tüo jingne, taowe sapu hipang me Kahwang ngao üjeng-a hatüo ki ya-a peinang, Youngwanpa nyih-a mamshe peilak sheipu hatüo ihu tainangki. Hatüo teman-e aope First Thessalonica, üpong 5 üleng 2 hei 3, hatüo me yaphanyange taowe hatüo ihu tainangki. Hangjingne she ima tüo me ipu-a, Thessalonica pumeinok te, Paul-e nyanpu me hatüo ki ngenang, numan-e khongkümpu shingnang, nyiye hipak ümeng, Youngwanpa nyih-a khuhpa jali-e peilak she numan-e shingnang. Tüokhei numan te tao hatüo iye ngohlak wongpong ne yeji she, hatüo üleng 2 me hatüo ki-e teman ngenang. Hatüo hangne Paul-e Thessalonica te hatüo ki i she ikema-a, ao shing Paul-e ipu-a, Thessalonica te numan te hatüo khuhpa jali-e Youngwanpa nyih peilak she i ngohlak wongpong ne yeji she hangne i she ikema-a, iman-e shingnang, nyiye hipak ümeng-a khuhpa jali-e peilak she, Youngwanpa nyih-a khuhpa jali-e peilak yetaipu hipak me she shingnang, hüyangpoi shingjang shinge, iman-e Kahwang te üting yelak, shingjang shinge iman-e Kahwang yeya tüo jingne hatüo inangpu yang. Tüoke-e toman Christian kahtalan-o, Christian ne mengnang, Christian kahta ne mengpu jingne, Kahwang ngao khongkümpu shingnang, Youngwanpa-a khuhpa jali-e peilak she shingnang, hüyangpoi shingyange teman-e üting yelak, shingyange teman-e Kahwang yeyam, tüoke-e toman Christianlan-o ngohnang, yeshingpu yeji, khuhpa jali-e nyiye hipak ümeng peilak, yeshe kema, khuhpa jali-e Jesu Khrista peilak, hüyange nang üyin te khuhpa jali-e nyiye hipak ümeng peilak moilan-e shingnang. Hüyangpoi khuhpa jali-e yetaipu hipang me, üyin li pha ma, üyin me ütu ap ümeng ngai pha ma she, teman-e Kahwang te yoppe khüm me yenang, Kahwang te ütinglakpu yenang, tüokepu teman üyin ngohnang. Tüo jingne, sapu hipak-a, tenyihpu juheiwan hipak te laiye taiwante, juheiwan ümeng ümeng ma ngainang Matthew 24 me ipu ki-e, pukpi te laiya, hangne she ima tüo kaiye jao ngoi te ki she shinge oklak jingne she, piyak üla ngaiwante, jao ngoi te ki she shingpu ki-e shinglak nan jingne, inyu ngoi te ki, hatüo weather, hatüo season, hatüo shinge oklak hatüo me leppu teman te nyane ngenang. Tüoke tenyihpu juwante leiwante, wangyang wangyi lei jeipu lam me lam me hatüo kipu ma ngainang. Tüote leiyange ünyu yelakpe teman ütinglakpu me, Kahwang shong te sho-o sho-o she peilak, hatüo nyiye hipang ne ngohnang she, teman-e shinge ngohha. Ünyei ne, tenyih Nagaland me, tüokepu ju meng wanteng ma peipu, hatüo yaphan te leiwante, yonge mongshanglakpa ne hatüo kipu yaphan ngainang. Tüo ngeyange teman jamloi teman ütinglakpu phei Kahwang te yoppu me wongnange ngoh ha she tao hatüo inang. Ünyu, üleng lüm me jamme teman-e leiwante, Paul-e yelakpe Thessalonialante ipu-a, numan kahta ütam me tao chingmei taowa yinteki she, aoyinne hatüowa tao yinyangphei üja, tao yinteki she ota taipu hatüo jang ipu ngohnang. Hatüo ke ipulan jingne-a, hatüo sheko ja-e nao pulak jingne she, hatüo yonge shaoshipu mokshe peipu tak, hatüo nao, hatüo moi peilak jingne she, hatüo tak sheko ja te takpu, hatüo tak ki-e, ütu ümeng mokshe peiwante, yinpu yoklak she hatüo Thessalonia üpong-a üleng lüm me ipu teman-e ngenang. Tüoke-e tenyihpu juwan ja me, kahta ütam me, Kahwang kahtalan-e, pastorlan-e, missionary evangelistlan-e, mapu konnyüopalan-e, Kahwang ngao nyüowe ngohwante taowe shiong shingnang, taowe shingyangphei nyüopu she hatüoke nya taipulan-o ma ngohnang. Ünyu, taowa hango khongkümpu hanghe ne jiapoi tao yeshingpu yenang she hatüo kipulan-o ma ngohnang. Ünyei ne yaha hingao jonpu kahtalan, prophesize ne mengpu kahtalan-e, hatüo ipu ipu jaiwante, nang hüyange taowa Kahwange wongpong ne mengpu jingne i hingao phayange, hatüo hi konnyüolak jingne Kahwang ngao ilak jingne, just instrument ne hei jonpu hei ngohnang. Tao yewang yunge yapoi, nang yejao yesha yapoi, Kahwange hei jonnang teman-a. Hüyangpoi tao khongkümpu shingnang she nange taowe ye-oklak. Tao Kahwange hanghe linglak kahtoknyu te, hatüo tao khongkümpu shingnang she nang hüyange taowe aope-o hatüo ke ipu yoklak. Hüyangpoi kahta ütam me hatüo ke taiwante Kahwang shishao me nang hüyange taowa otapa ne menge taipu ngohnang. Sa Thessalonialante Paul-e ipu me, chingmei taowa yinteki she hatüo ke aoyinne iyapei, imante mokshepu ta kei ten ümeng, ütu ümeng peiwante tao me yinpu yoklak she ipu ke, nang hüyange taowa ütingpa me Kahwang phei janghei jappu yenangpu te, tao khongkümpu shingnang, hüyange tao yeshingpu hango yenang, taowa yinyangpu üja she, ota mao-e hatüo ke ngohwante, mokshe peipu ütu ümeng, hüyange tüo kipu me nang hüyange tao yinpu yokwante, nange taowa hangke ilak. Hatüo jingne teman lili kentinglak hatüo ngohnang. Ünyei ne, yaha ngohpalan, yaha hingao prophesize, hingao ipalan, ite shempalan, moilan-e shinglak-a, nang te Kahwange kahtoknyu kahtalante hanghepa ngao ilak jingne i, hatüo nange tingkake Kahwang te yopyange hatüo kahtalante nyüolak hüyange nyüone tamlak yang, yonge ine nyaipu phei. Hüyangpoi kahta ütam me hatüo hi ngao ipu me, yonge kahta te warning ne mengyange ngaopu, hatüo ngohnangki, Kahwange nehoi te shinne ye-i. Hüyangpoi hatüo wangdang te ngoi teyange wangdang tatan me yongyange ngaopu ki-e nange, Kahwang ngao ipei she kahtalante yonge tiye ngaowante, nang ngao jaipupa yejipupa iman mongshi ngai. Hüyange iman-e hatüo Kahwang ütingpa nang ju me ipu te, hatüo nang ju me meiye yengaipu jingne, hatüo Kahwang saki ngao jaihapu nan leine mongshipa i ngai, hatüo ki-e yahwante, Kahwang ngao yejaiwante ütu ümeng peipu hatüo kipu ngohnang. Hatüowa, Kahwange kahta nyipa me lampa ne mengpu, hatüolan, hatüo hipa hinyulan, Kahwang yaha kahtalan-o, yonge kentinge Kahwang hanghe itüoh she i hatüo meiye ngaowe tampu ne mengkema-a, hatüowa nang jingnyu, üjingnyu hatüo moiman ne mengkelak. Hüyangpoi, nanga khongkümpu shinge shoyange, nanga Kahwang phei jamme shotyange ngohpu ki-e, kahtalante hatüo ki-e, ngaowante kahtalan yasha haopu hatüo ngohnang. Angne she ma teman aope, tet ngao üpong lüm üleng nga me leiwante, nange Youngwanpa sha te ütinglak tao, hüyangpoi nange shingnang she taipu me aope-o mong ta hum she, tüo me nyanpu teman ngenang. Teman-e nange tao yeshingpu yenang, tao khongkümpu shingnang she hatüo kipu yaphan me teman-e yengohlak. Hüyangpoi hanghe ngaiyapoi Kahwang te yoplak, hanghe ngaiyapoi nang te ipu üting me hatüo ütu ümeng ngailak she ipu-a, yopyapoi hatüo yelak okpe ngaipu ne mengyapoi, hatüowa ngailak jingne she i ngohpu yao she hatüo ke yoplak. Hüyangpoi hatüo ütu ümeng ngailak jingne she nang ju me, nang na me, ite she me ngohpu ne mengkema-a, okpu shinne ütinglak ya yo, Kahwang te yop ya yo she, Kahwang yahalan yaha ngohpu kahtalan moilan-e hatüo kihpu ine nyaipu phei teman-e, Kahwange kahta nyipa me hatüo kihpu ngaopu yong meilak. Hüyangpoi, ümeng ümei ngaiwante, hatüo tao ipu ngao yejaipu jingne she hatüo kih-e hipa hinyulan ütam me hatüo kihpu inang. Hüyangpoi Kahwang ngao ipu-a, sa tat ngao üpong lüm üleng ngao me ipu kih-e tao shingnang, tao yeshingpu yenang she teman aoheo hatüo ipu yoklak. Hüyange sa ipu kih tao-a yinte kih she iwante nang yeyenpu yenpu-a Kahwang nang nyi hei Kahwange hei shinglak. Hatüo jingne teman hatüo jeng-o meiye shing ngohlak jingne hatüo inang. Hangjingne tenyihpu juwante laiye taiwante nyi-e hipak ümeng ma peipu ngohnang. Tüokhei teman lili jajang ja hipak tawinna. Teman-e Kahwang te yoppu phei ngoha. Kahwang phei nyi jai she, she-o she teman ngoha. Üne-o Kahwang te yoppu me, kahtalan mi shi ngohwante nanga tüowa laoyange Kahwang phei yoplak hatüo kihpu hipak ja ngohnang. Kahtalan toloimei ha üyinge jokhei nga ngohwante, nang hüyange tüowa yeonge Kahwang phei jenge jappe yoppe keme yeonge o-e, Kahwang phei Kahwang ngao jaiye, Kahwang te yoppe yin phenne pha, hatüo kih ngohlak juwan ja ngohnang. Jajang jawe, jokhei ngapu me hipak yewinlak hipak ngohnang. Hakai longpu shenge ngin yampu me teman hipak yewinlak ngohnang. Hüyange kahtok nyim ngohwante, shenge ngin yeonge wongpong hüyangpoi wongpong ne mengpu shinne teman-e, shenge ngin lam yamlak, toilinglak hüyangpoi, tao shao me-a, üwangne teman-e Kahwang ahngching yamlak ngohnang, üwangne Kahwang te jenge japlak ngohnang. Leitüoh, yaning meiye shiye taipu napning-a mang me hatüo kih-e accident ne mengpu hatüo shinleng me nehoi hatüo accident ne mengyange lipu tenyih ngainyi hatüo kihpu ngainang. Hatüo kih ngohpu yo me nang hüyange tüowa, sa tongoi sa üyin ne mei me ngohnang. Hatüowa Kahwange hangshin kanpu hüyange nang tao. Hatüo jingne teman-e ütinglakpu phei, yoppu phei teman yongha. Ye lilak she ipu yeje teman moilan lili lilak hüyangpoi lilak hipak man ngoipu te. Naoshi naoyha wongwan hipak ja me, üyin jin yesholak jingne, teman-e Kahwang te yoplak. Hüyangpoi, nang üyin hüyange tao üyin aope lilak, nang yeshing hüyange tao yeshing Kahwange shingnang, sa Thessalonica lai me nyanpu kih-e, Bible mepu me nyanne ngohnang hüyangpoi tia tüo hatüo hei mention ya apeinang. Kupa ja li-e, Youngwanpa nyih peilak. Tüo jingne nang üyin jingne-o, kupa ja li-e, hatüo hipak peilak. Tüo jingne, tüo shao me, teman-a timyang ngohlak. Hangjingne Matthew chapter 24 verse 44 me-o, nyanne ngohnang. Jesu Khrista, Kahwang üha mamshe peilak. Hatüo jingne, nang timyange ngohya. Anytime timyang ngoh, taiye ngohpu hipak ja me peilak. Youngwanpa nyih, tüo jingne timyang ngohya she ipu kih-e teman lili nang üyin hüyange tao üyin aope lilak, aope mahlak yeshingpu khei me, teman timyange ütinglakpu phei teman ngoha. Teman-e üting yelakpe lipu ne meng kema hatüowa moilan-e shingnang. Nang hüyange tüowa lilak-a lilak aope jiapu Youngwanpa taitam me lilak hüyangpoi nang hüyange tao üting yelakpe, mantim mantahpe, Kahwang phei jenge jappu yenang wante, lipu ne meng kema, hatüowa ngaophün jing me, molo wan taolak tüo jingne, hatüo yetüolak jingne, liyahpoi wangdang ahngching taolak jingne, teman lili ütinglakpu phei timyange ngoha. Hangjingne sa yelakpe inang Thessalonica me nyanne ngohpu kih-e, kupa ja li-e Jesu Khrista peilak, Youngwanpa nyih, hatüo nang üyin te, tao üyin te, taiye ngohpu hipak ja me peilak. Tüo jingne, wiliye ngohlak hipak yeje, teman lili ütinglakpu phei timyange ngoha. Hangne, nyiye hipak teman ao-o shingpu yenang, tao shingnang she aoheo, hatüo ipu ye-oklakpa ju ja, hatüo ngohnang she. Moilan-e hatüo Kahwang ngao-a, taowe nyüopupa tao-o teman moilan jingne tao omyange, tao-o hatüo kihpu kahta ne meng ngohlak, taowe hei shingnang, tao hei meinang she taipu üyin ne meng no, hatüo kih moilan ye ngohlak, hüyangpoi Kahwang sha te ütinglak-a, Proverbs chapter 3 verse 5 me, nyanne ngohpu kih-e, Kahwang sha te teman ütinglakpu phei, wongnange, yongha-o she, hatüo ngaolan jai tamnang, moilan te Kahwange moiman-e tamba.